Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, ib tsoom niam thiab txiv, nrog rau cov tub ntxhais hluas sawv daws. Ntawm no kuv yog dab laug Zaj. Hnub no kuv zoo siab yuav rov qab los ntsib nej sawv daws. Ntu no kuv muaj ob peb lub ntsiab lus yuav los txhab ntxiv rau haiv neeg Hmoob uas yog caj ces Toob Yim, thiab tham txog qhov chiv keeb ntawm Hmoob txoj kev ntseeg rau peb sawv daws mloog, ua kev kawm thiab kev soj ntsuam. Nqe ib no yog yuav hais txog haiv neeg Toob Yim ib tug thawj coj puag thaum ub. Raws li kuv tau hais dhau los lawm, haiv neeg Toob Yim puag thaum ub mas yog nyob rau ib cheeb tsam ntawm lub xeev Sa Ntoo mus rau tus dej dag tog chaw qes. Peb haiv neeg uas yog caj ces hu ua Hmoob no yog ib caj ces ntawm cov neeg Toob Yim. Suav cov ntawv keeb kwm sau tseg hais tias haiv neeg Toob Yim muaj ib tug thawj coj hu ua Thaij Hauj, thiab nws kuj yog ib tug neeg tseem ceeb nyob rau Suav cov ntawv keeb kwm. Muaj tej phau ntawv Suav tau teev tseg hais tias yawg Thaij Hauj ces txawm yog Fwv Xi, ob lub npe no ces yog hais txog tib tug neeg, thiab Fwv Xi ces txawm yog los ntawm Luj Vag thiab Fwv Xi, uas yog lub keej tiam ua ntej Suav tus faj tim thiab Hmoob tus txiv yawg lawm. Ntau tus kws keeb kwm Suav thiab cov kws keeb kwm Hmoob nyob rau tim China tau sau tseg hais tias Fwv Xi ces txawm yog Rhwv Mws, lub npe neeg uas Hmoob hais nyob rau zaj tshoob uas hais txog Liaj Lwg thiab Rhwv Mws, hais tias Fwv Xi thiab Rhwv Mws ces yog tib tug neeg. Tab sis nws kuj muaj tej phau ntawv Suav ho sau hais tias Thaij Hauj yog ib tug neeg, ho Fwv Xi mas yog ib lub keej tiam xwb. Yog li tej zaum Liaj Lwg thiab Rhwv Mws tsis yog neeg, tab sis yog lub npe ntawm lub keej tiam, vim Liaj Lwg thiab Rhwv Mws ces txawm yog Luj Vag thiab Fwv Xi. Ob lub npe no ces yog tib lub, tsuas yog Suav muab hais sis lawm, los xyov yog Hmoob muab hais sis me ntsis lawm. Hauv phau ntawv Swj Peem Tij Xij Phiaj sau hais tias Thaij Hauj Fwv Xi Swm. Kab lus no txhais hais tias Thaij Hauj yog Fwv Xi caj ces. Kab lus no qhia hais tias Thaij Hauj yog tus neeg ntawm caj ces Fwv Xi, ho Fwv Xi yog lub npe ntawm caj ces neeg. Phau ntawv Tsoob Kuav Thoo Swm Ciam Piaj uas sau los ntawm yawg Faj Vev Lav, nws sau hais tias Xiaj Tshuav Fwv Xi Huaj Pa Kuaj, Aj Fwv Xi Vim Thaij Hauj Xiaj Laiv Pej Taa Txuaj Yiv Kaj Zeev. Kab lus no txhais hais tias raws li ib txwm hais los Fwv Xi tsim lub puaj kuam, Fwv Xi thiab Thaij Hauj tej zaum yog hais txog tib tug neeg xwb. Txawm Thaij Hauj yuav yog tus neeg thiab Fwv Xi yuav yog lub keej tiam xwb los Suav cov ntawv keeb kwm yeej qhia hais tias yawg Thaij Hauj yog ib tug nom ntawm haiv neeg Toob Yim puag thaum ub, thiab nws thaj chaw yog nyob ncaj rau ntawm lub me nyuam nroog uas tam sim no hu ua nroog Cim Neeb. Lub nroog Cim Neeb no yog nyob ze ze rau ntawm lub nroog Tshi Fu hauv lub xeev Sa Ntoo. Phau ntawv Yaj Huav Swm Txuv Vev Huaj Khaum Tshiv Lus Su Sawj, nws sau hais tias Moov Txaij Too Faa, Kuj Yaj Too Moov Yim Tij Meev Swm Meev Yim Tseej Fwv Xi, Tswb Fwv Xi Vev Moov Txuv. Kab lus no txhais hais tias Hmoob nyob Toob Fab, cov lus qub hais tias yog Toob Hmoob nrog npe teb chaws thiab npe caj ces ua pov thawj txog Fwv Xi. Cov neeg paub txog Fwv Xi ces yog haiv neeg Hmoob. Cov neeg paub txog Luj Vag thiab Fwv Xi uas yog Liaj Lwg thiab Rhwv Mws ces yog neeg Hmoob, vim neeg Hmoob tseem khaws ob lub npe ntawd rau Hmoob cov kab lig kev cai. Cov kws khawb qub txeeg nrhiav tau Luj Vag thiab Fwv Xi cov puav pheej rau ntawm yawg Thaij Hauj thaj chaw, ces nws kuj qhia hais tias Thaij Hauj thaj chaw yog Hmoob tej liaj av teb chaws puag thaum ub, yog li Thaij Hauj thiaj yuav tsum yog neeg Hmoob, thiab yog Hmoob ib tug vaj los yog ib tug nom ntxov ntxov puag thaum ub ntag. Thaij Hauj lub keej tiam mas haj tseem yog xub tshwm sim ua ntej txiv yawg lawm. Nqe ob hais txog lub puaj kuam. Kuv xav muab lub puaj kuam no los tham, vim tej zaum nws kuj cuam tshuam txog peb haiv neeg Hmoob txoj kev ntseeg, thiab cuam tshuam txog qhov chiv keeb ntawm peb txoj kev ntseeg. Phau ntawv Tsoob Kuav Thoo Swm Ciam Piaj sau hais tias, Xiaj Tshuav Fwv Xi Huaj Pa Kuaj. Kab lus no txhais hais tias, raws li ib txwm hais los, Fwv Xi yog tus tsim lub puaj kuam. Tej zaum nej qee leej yeej pom pom lub puaj kuam los lawm, tab sis ntshe nej ho tsis nco qab muab soj ntsuam kom ntxaws. Lub puaj kuam ces yog kos ob tug duab qav taub sib ntswj rau hauv ib lub vaj voog. Ob tug duab no yog hu ua ib txwm kuam, zoo li Hmoob txwm kuam ua neeb. Ib sab yog dub thiab ib sab yog dawb. Lus Suav hu ob tug duab no hu ua yin yang. Yin yog sab dub thiab yog sawv cev sab yeeb los yog sab yeeb ceeb. Yin kuj yog sawv cev sab tsaus, sab hauv qab av, thiab sab dab teb los yog sab ntsuj plig teb chaws. Yang yog sab dawb thiab yog sawv cev sab yaj los yog yaj ceeb. Yang kuj yog sab pom kev, sab tseem ua neej nyob los yog sab tib neeg. Ntawm yim ce kaum mas nws kos ib co kab rau hauv plawv, thiab ib qho twg yog kos peb kab rau. Cov kab ntawd muaj tej ntu tu lawm thiab tej ntu sib txuas. Tag nrho cov kab ntawd puav leej yog ncig lub vaj voog uas muaj txwm kuam yin yang. Cov me nyuam kab uas ncig lub vaj voog mas yog muab faib ua yim hom zwm xeeb. Tej zaum sawv daws yuav tsis tau hnov dua lo lus zwm xeeb. Lo lus zwm xeeb mas txhais ua English hais tias yog element, uas lus Thaib hu ua ong pra kop. Zwm ces zoo ib yam li lub nroog zwm rau lub teb chaws, xeeb ces yog muaj los yog yug, ib yam li tus poj niam ntawd xeeb tub lawm. Zwm xeeb thiaj raug rau lo lus element. Qee yam ntawm yim hom zwm xeeb no mas yog ntuj, teb, dej, roob, xob, cua thiab lub zog. Ziag no ho los tham txog lo lus puaj. Lo lus puaj ces yog tus zauv yim. Piv txwv li los tuam, los lwm, los xab, los xwm, los vws, los lwj, los txhij, los puaj, los cawb. Yog li puaj ces yog tus lej yim los yog tus zauv yim. Lo lus kuam ces lus Suav tsis paub txhais lawm. Suav muab lo lus kuam ntaus nqe txog tej yam sacred los yog tej yam xav xiv. Tab sis peb cov lus Hmoob ho txhais tau. Lo lus kuam ces txawm yog Hmoob tus kuam uas Hmoob siv ua neeb xwb, thiab lo lus no yog lus Hmoob. Vim li cas Suav ho hu lub yin yang ntawd ua kuam? Suav cov ntawv keeb kwm hais tias lub puaj kuam yog Thaij Hauj los yog Fwv Xis ua tus tsim. Thaum muab coj los soj ntsuam, lub puaj kuam los yog lub yin yang no zuas txog peb Hmoob txoj kev ntseeg uas niaj hnub tam sim no peb niaj hnub siv. Qhov tseeb lub yin yang no ces txawm yog txwm kuam xwb. Nws yog txwm kuam uas peb cov txiv neeb siv ua neeb, thiab nws kuj yog tus txhib ntawg uas peb cov txiv dab siv los ua dab ua qhua. Nws muaj ob yam uas peb siv txwm kuam no. Yam ib, nyob rau fab kev cai ua paig ua xaum los yog kev ua dab ua qhua, xws li yog pam tuag, tso plig, ua nyuj dab, ua npua tai. Fab no peb siv tus txhib ntawg. Tus txhib ntawg ces txawm yog tus kuam xwb, tab sis tus txhib ntawg yog siv rau fab kev ua paig ua xaum. Tus txhib ntawg yog siv los cais sab yaj thiab sab yeeb, los yog sab neej thiab sab dab. Sab ntxeev ces yog sab dawb thiab yog sab yaj, sab khwb ces yog sab dub thiab yog sab yeeb. Yog yuav quas los yog yuav separate sab neej tawm los rau yaj ceeb, ces yuav tsum ntaus kom ob sab ntxeev. Yog yuav quas los yog yuav separate sab dab tawm ntawm sab yaj ceeb rov mus rau sab yeeb ceeb, ces yuav tsum ntaus kom ob sab khwb. Yog yuav luj kom yaj thiab yeeb sib txig sib luag, los yog yuav balance neej thiab dab, ces yuav ntaus tus txhib ntawg kom ib sab ntxeev ib sab khwb. Thaum zoo li no ces Hmoob txhais hais tias neej txuas lus nrog dab, los yog yaj txuas lus nrog yeeb. Hais txog ntawm fab ob, yog siv rau kev ua neeb ua yaig. Thaum ua neeb, tus txiv neeb yuav tsum siv tus kuam los cais sab yaj thiab sab yeeb, los yog sab neej thiab sab dab. Lub ntsiab lus ces yog qhia hais tias thaum ntaus ob sab kuam khwb los yog ob sab dub tib si, ces yog tus txiv neeb koos tau tus plig cia lawm. Thaum ntaus ob sab kuam ntxeev tib si, ces yog tus txiv neeb txhawb tau tus plig rov los rau saum yaj ceeb lawm. Tab sis yog thaum twg ntaus txwm kuam ib sab ntxeev ib sab khwb, ces tseem yog balance xwb, los yog tab tom luj xwb. Txhais tau hais tias neej los tsis yeem thiab dab los kuj tsis yeem, yog li ob tog tseem sib txuas lus. Kuv ntseeg hais tias lub yin yang no mas puag thaum ub yog siv li Hmoob siv, thiab lub yin yang no haiv neeg Hmoob yog tus tsim. Qhov reason mas yog li no: ib, vim lo lus kuam yog lus Hmoob. Ob, Suav cov ntawv keeb kwm yeej teev tseg hais tias lub puaj kuam yog yawg Thaij Hauj los yog Fwv Xis ua tus tsim. Peb, yawg Thaij Hauj yog cov neeg Toob Yim ib tug thawj coj txheej puag thaum ub. Plaub, peb haiv neeg Meev uas yog caj ces Hmoob no yog ib caj ces ntawm haiv neeg Toob Yim. Tsib, Suav cov neeg tshawb fawb yeej qhia hais tias Thaij Hauj yog Fwv Xis los yog Rhwv Mws. Rau, Rhwv Mws ces txawm yog tus yawm koob ntawm haiv neeg Hmoob, vim Hmoob tseem tuav rawv Rhwv Mws lub npe nyob rau Hmoob cov kab lig kev cai. Txwm kuam no pib thaum twg los, ces Hmoob txoj kev ntseeg pib thaum ntawd los. Txwm kuam no pib ntawm yawg Thaij Hauj, ces Hmoob txoj kev ntseeg ua neeb ua yaig yog pib ntawm yawg Thaij Hauj. Vim ua neeb yuav tsum siv txwm kuam no, thiab ua paig ua xau los kuj yuav tsum siv txwm kuam uas yog tus txhib ntawg. Tus txhib ntawg yog siv rau fab kev ua paig ua xau, ho tus kuam yog siv rau fab kev ua neeb ua yaig. Qhov ntsiab lus ces yog tib qho xwb. Raws li Suav cov ntawv keeb kwm, yawg Thaij Hauj thaj chaw nyob rau ntawm lub me nyuam nroog uas hu ua Cim Neeb. Tej zaum lub nroog ntawd txawm yog lub nroog cim txog txoj kev ua neeb, thiaj li muab hu ua nroog Cim Neeb. Lo lus no tsis yog kuv lam tis na, lub nroog ntawd yeej yog hu li ntawd tiag. Vim lub puaj kuam yog pib ntawm nroog Cim Neeb, yog li tej zaum peb Hmoob txoj kev ntseeg yog pib ntawm nroog Cim Neeb los mus. Txwm puaj kuam yog pib ntawm Thaij Hauj uas yog Fwv Xis, yog li tej zaum Hmoob txoj kev ua dab ua qhua yog pib ntawm yawg Thaij Hauj uas yog yawg Fwv Xis, thiab yawg Thaij Hauj thiab Fwv Xis ces tej zaum yeej yog yawg Rhwv Mws. Tom qab no cov neeg ntseeg Taus cob uas English hu ua Taoism thiab Thaib hu ua Xas Xab Nas Taus tau muab lub puaj kuam no ntaus nqe mus ua ib lub zog ntawm niam xeeb txawm, los yog the power of nature, uas lus Thaib hu ua พลังของธรรมชาติ. Lo lus xeeb txawm ces yog nature. Xeeb ces txhais hais tias yug los yog muaj, txawm mas txhais hais tias raws lub ntuj daim av uas tsis yog leej tib neeg li. Piv txwv li, tsob ntoo ntawd yeej txawm nyob rau ntawd, txhais hais tias tsob ntoo ntawd yeej yog nws tuaj nws rau ntawd, nws tsis yog tib neeg cog. Yog li lo lus xeeb txawm ces yog nature los yog tham mab tshaj, niam xeeb txawm ces yog mother nature los yog lav tham mab tshaj. Lub zog niam xeeb txawm ces yog lub zog raws ntuj tsim teb raug, raws niam xeeb txawm los yog raws lav tham mab tshaj. Taoism los yog Xas Xab Nas Taus mas pib tau li 2400 mus rau 2500 xyoo dhau los, tab sis lub puaj kuam twb pib tau ntev tshaj 4500 xyoo lawm. Thiab txwm puaj kuam mas thaum ntej ntawd yog Hmoob xub tsim, vim Hmoob muab txwm kuam no saib tseem ceeb heev, thiab tseem niaj hnub siv los txog rau tam sim no. Suav cov ntawv keeb kwm yeej qhia hais tias lub puaj kuam yog Thaij Hauj los yog Fwv Xis ua tus tsim, thiab Thaij Hauj yuav tsum yog neeg Hmoob, thiab kuj yog Hmoob ib tug thawj coj puag thaum ub. Vim li cas txwm kuam no ho tseem ceeb rau Hmoob txoj kev ntseeg? Why the kuam is so important in Hmong religion? Raws li tau soj ntsuam thiab raws Hmoob cov keeb kwm sau tseg, peb haiv neeg txoj kev ntseeg mas peb tsuas ntseeg hais tias muaj ob tshooj ntuj xwb. Tshooj ib ces yog tshooj yaj ceeb. Tshooj yaj ceeb no ces yog tshooj lub ntiaj teb tib neeg uas yog cov tseem ua neej nyob, thiab tshooj no ces yog tshooj pom kev los yog tshooj kaj ntug. Tshooj ob yog tshooj yeeb ceeb. Tshooj yeeb ceeb ces yog tshooj ntiaj teb ntsuj plig thiab yog tshooj tsaus ntuj. Peb Hmoob txoj kev ntseeg mas peb tsis hais txog tshooj ntuj ceeb tsheej los yog tshooj qaum ntuj, peb tsuas paub txog tshooj yaj thiab tshooj yeeb los yog tshooj yaj ceeb thiab tshooj yeeb ceeb xwb. Peb nyuam qhuav pib hais txog ntuj ceeb tsheej thaum muaj txoj kev ntseeg Khristian tuaj rau teb chaws Nplog, uas yog pib txij xyoo 1950 los mus xwb. Ua ntej ntawd Hmoob yeej tsis paub txog ntuj ceeb tsheej los yog tshooj qaum ntuj. Ziag no kiag peb cov kab lig kev cai, kev ua neeb ua yaig, nrog rau tej kwv txhiaj lus tauv, tsuas yog hais txog yaj ceeb thiab yeeb ceeb xwb. Piv txwv li thaum ua neeb, peb thov kom tus txiv neeb mus raws tus neeg mob tus plig hauv yeeb ceeb rov qab los. Peb tsis hais kom tus txiv neeb mus raws tus neeg mob tus plig saum ntuj ceeb tsheej rov qab los. Yog peb tsis xav kom tus neeg mob tuag, ces txawm tus neeg mob tus plig ho yuav mus ntuj ceeb tsheej los peb kuj yuav tsum kom tus txiv neeb mus caum rov qab los. Vim hais tias txawm yuav mus ntuj ceeb tsheej thiab txawm yuav mus yeeb ceeb teb los yog tuag tib yam nkaus. Yog thaum caum tsis tau tus plig ces tus neeg mob yuav tsum tuag. Tab sis peb Hmoob tsis hais kom tus txiv neeb mus caum tus plig rau ntuj ceeb tsheej, peb tsuas hais kom mus caum tus plig rau sab yeeb ceeb. Ua ntej xyoo 1980 ntawd mas cov txiv taw kev tsuas qhia kom tus plig mus rau yeeb tim teb xwb. Tam sim no kiag cov txiv taw kev nyob Thaib, Nplog thiab Nyab Laj tseem qhia kom tus plig mus rau yeeb tim teb los yog mus rau yeeb teb xwb. Yeej tsis muaj ib tug qhia kom tus plig mus rau ntuj ceeb tsheej. Los ntawm tej piv txwv no, ces txwm kuam thiaj tsim raws nkaus peb Hmoob txoj kev ntseeg, thiab lub puaj kuam txawm yog txwm kuam ntag. Lub puaj kuam kuj qhia sab yaj thiab sab yeeb li Hmoob txwm kuam. Ntawm lub puaj kuam, sab dawb ces yog sab ntxeev thiab yog sab yaj ceeb, sab dub ces yog sab khwb thiab yog sab yeeb ceeb. Lub puaj kuam ntawd tsim rau qhov twg, ces Hmoob txoj kev ntseeg pib qhov ntawd los. Lub puaj kuam yog tsim ntawm yawg Thaij Hauj thaj chaw, ces Hmoob txoj kev ntseeg yog pib ntawm yawg Thaij Hauj thaj chaw los. Lub ntsiab lus peb yog yuav hais txog Thaij Hauj caj ces neeg. Rov los hais txog yawg Thaij Hauj. Tom qab Thaij Hauj tuag tas ces muaj dua ib tug yawg sawv los kav Thaij Hauj thaj chaw. Tus ntawd lub npe hu ua Sauj Hauj. Suav kuj sau hais tias tej zaum yawg Sauj Hauj ces txawm yog yawg Thaij Hauj tus xeeb ntxwv. Tom qab yawg Sauj Hauj tuag lawm, nws kuj tseem muaj cov me nyuam teb chaws uas yog yawg Thaij Hauj thiab yawg Sauj Hauj nkawd caj ces neeg, thiab Suav cov ntawv keeb kwm tau teev tseg hais tias cov caj ces ntawd ces yog haiv neeg Hmoob. Nyob hauv Suav phau ntawv 中国通史简编 uas yog sau los ntawm yawg 范文澜, nws muaj ib kab lus sau hais tias: 春秋时期，山东还有任、宿、须句、颛臾四个小国， 说是太皞的后裔。 Kab lus no txhais hais tias sij tiam Tshiab Tsaug, Saj Tooj tseem muaj plaub lub me nyuam teb chaws xws li yog lub uas hu ua Zees, lub uas hu ua Xub, lub uas hu ua Xwm Kab, thiab lub uas hu ua Ntsuab Yum. Hais tias plaub lub me nyuam teb chaws no yog Thaij Hauj caj ces neeg. Ntawm plaub lub me nyuam teb chaws ntawd ces puav leej yog nyob rau ib puag ncig ntawm yawg Thaij Hauj thaj chaw. Lub me nyuam teb chaws Ntsuab Yum ces kuv twb muab tham me ntsis dhau los lawm. Lub me nyuam teb chaws Ntsuab Yum ces yog nyob ib puag ncig ntawm lub Hmoob Roob thiab tus Hmoob Dej. Twb yog los txog rau sij tiam Tshiab Tsaug, plaub lub me nyuam teb chaws ntawd thiaj mam raug haiv neeg Suav muab rhuav tshem lawm. Yog xam ntawm yawg Sauj Hauj los kom txog rau lub keeb tiam Tshiab Tsaug, ces nws twb ntev txog li 1200 xyoo lawm. Hmoob plaub lub me nyuam teb chaws ntawd ces kuj yog muaj nyob tau li 1200 xyoo mam li raug Suav muab rhuav tshem. Raws li ntawv keeb kwm teev tseg, yawg Sauj Hauj kuj yog tus nom tswj hwm pej xeem thiab tswj hwm kab lig kev cai txuas ntawm yawg Thaij Hauj. Lub keeb tiam Sauj Hauj ces kuj yog poob rau lub keeb tiam teb chaws Cuaj Lig Ntuj. Ntawv keeb kwm Suav tau teev tseg hais tias yawg Sauj Hauj pab neeg yog neeg ntseeg Vus Cob, thiab cov neeg Cuaj Lig Ntuj kuj yog neeg ntseeg Vus Cob. Txoj kev ntseeg Vus Cob ces yog peb Hmoob txoj kev ntseeg niaj hnub tam sim no. Kev ntseeg Vus Cob ces yog ntseeg khawv koob hwj huaj, ntseeg lub zog ntawm tej dab zaj dab xob, dab xeeb teb xeeb chaw, ntseeg dab vaj dab tsev, ntseeg lub hwj chim txuas lus nrog dab, xws li yog kev ua neeb ua yaig. Suav sau tseg rau tej ntaub ntawv hais tias haiv neeg Mev los yog haiv neeg Hmoob yog ntseeg Vus Cob. Vim kev ntseeg Vus Cob thiaj tsim tus kuam thiab tus txhib ntawg. Lub puaj kuam thiaj yuav tsum yog Hmoob tus neeg muaj txuj puag thaum ub tsim ntag. Tus neeg ntawd ces txawm yog Fwv Si los yog Rhwv Mws xwb. Ntu no ces kuv muab tham los tso tseg li no. Ntu tom ntej kuv yuav tham txog lub teb chaws Cuaj Lig Ntuj. Caw nej soj qab caum kuv rau ntu tom ntej. Sib ntsib dua.